Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 23, 4 month, 2026 mo. De, da·alba anga na·simangna angni second-ko video tariatenga, jemangan na·simang second-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalo de first-o beta kal·ana, 46 kal·a mo. 46 kal·a. Second-ode 41-an kal·pila mo. Ian ending repeat kal·a, ian 91-oniko 41 dake kal·ata mo. Apsan dake anga na·simangna mijalo anga full house-oniko na·simangna select ka·e on·achim, second-oba. Second-ode na·simangna nange man·jajok. First-ode ia 46-o anga na·simangna 100% success ong·e man·a mo. Jemangan na·simang angni jumangko ra·a, uamangni man·engen. Anga na·simangna jumangkon siba on·ata mo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. Da·alni isapo anga na·simangna first, second-ko isape na·simangna second-koba ra·baha, jemangan na·simang second-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni house-ko on·asrangna, da·alni house de, da·alni house de 1-ko man·a ne. 1-ko man·a, 5-ko man·a. 1 aro 5-ko man·a. Ending de, ending de betako man·ana, 8-ko man·a ne. 8, 6, iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan ending ra·nakode iako ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang unikode jemangan house ra·nakode 1 ming 5-ko ra·e nibo. Ending de na·simana 8 ming 6 mo. Da·ode ia house ending-ko kal·nakode na·simana ming 12 guti ong·katgen, guti tarie kal·ode. 15, 51 dake kal·bo. 86, 68, 58, 85, 16, 61, 18, 81, 56, 65 mo. Na·simana iano ming 12 guti gapa, jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·na gitaba man·aigen mo. De, da·ode na·simana anga da·alni bako pair number-ko ra·baenga. Jemangan pair number-ko na·simang kal·na sikachim kal·na gita man·gen mo. Da·alni pair number-ode, pair number de double 5, double 6, double 8, double 8, double 3, double 2. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang unikode na·simana ia double 8-ko on·atenga. Ia double 5-ko on·atenga ne. Jemangan na·simang pair number kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode na·simana anga direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-ode jemangan direct number-ko kal·na sikachim, 8 house-oniko select ka·e ra·baenga. 81, 82, 85, 84, 80, 84. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang unikode na·simana ia 82-ko on·atenga. Ia 85-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. De, da·alni bako anga na·simana bon·kamni hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number kal·na sikachim, 69, 64, 63, 60, 62, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang unikode na·simana ia 64-ko on·atenga. Ia 60-ko on·atenga ne. Jemangan kal·na sikachim, kal·e nina gita man·aigen mo. De, da·alni video de rangsan, nisuba sakantikon mitela.